I zin egbe khian da to tiguẹ. Wẹ wa ye vbe ne u dia dee, I na wa ye vbe ne u dia dee. Ẹdẹ, I ye mwẹ, I wa de busy nodẹ. Na de busy di wina ni mu wẹ ye bu gha o. Na hia obọ, ọ wa mu mwẹ ye iwina, egbe ma te sa sẹ ra mwẹ. Ko. Wẹ vbe ye nia? Na mi ze, ọ ye mwẹ ti akpa ye wa rẹ. Ah, Osanobua wẹ si o. Bọga mẹmẹ nọ si nọ nodẹ. Wa mẹmẹ. Eh, ya wẹ mwa, ẹ i mwẹ nu. I ka mọ nọ ni nẹ ne te mwẹ ọvbe. Eh, ọ ma gun egbe ka vbe yan na wẹ, a wẹ ọmwa ni mwẹ nu, to i do ye gẹdẹ gbe. Ọnọ ni, ah, wẹ ghẹ ghẹ ọmwa ya gbọdẹ. Last ọmwa vbe. Ọmwa ile ra yo wa to. Ọmwa vbe. Ai do ya ri ni na. Ira ni le to no wa na ke. Baba wa hi wa wa gbe ye na. Baba, iye yi problem ẹrọ. Problem ni mẹ ye na, ọ wa ye wo. Ọ tari ẹghẹ. A lele utan mwẹ yẹn ya kokere, kokere sẹ do. Ero wẹn rre. Ọ wẹ gba 100,000 naira ni, wẹ na rre giẹn. Or else. Emwi ikpẹdẹ igbe ne ima ma ya pay igho ni. Ena ma na pay ẹre. Ẹ khian rrie ruẹ ye owa zẹ wa mu. Baba, imẹ mwẹ ne u ta ba wa kha. Ọ wẹ irẹn rrie 10 days ni ima, ena ma na pay igho ni. Te irẹn khian rrie ruẹ ne ovbi irẹn. Ẹ i mọ rrie. But a na miẹn 100,000 naira vbe 10 days, ẹ i mọ khian rrie. Eh, epa, vbe ọghọ ni vbọ, mẹ khian ziengbe na miẹn wẹẹ, erha owẹn do rhie okhuo ne imẹ ru ẹmwẹ ke ogbe ọvbokhan dee, ọ khian do rhie ne ovbi irẹn ne egbe ma khọ ni, ẹ sunu. Ẹ vbe sunu. Ọnii ne ọ ma khian ọmọ ọmwa, ẹ i mẹ. Ẹ i mọ rrie ne owẹn. Iye ẹkẹ rhie ru na, my dear, a vbe ye obọ dee ne ọ gu jia. Epa, ewanla rọ. Iya wo gbe sẹdia. Anybody na wo je. Ma fi do mudia na. Ẹ wo, ẹ wo, iya wo gbe. Ma fi do mudia na. Wo gbe na, u hẹ te gbe na, wo gbe ate ke ni ma fi do je. Wo so ma fi do ka kpa lo ke ta ma me. Ke ni na ta. Wo gu ta ke mo je. U wẹ ọmọ ne u khian rre nẹ, da wẹ ọmọ ne u biẹ yi ọvbe ne ima rẹn, ọ u biẹ ọvbe ne uwa rre nẹ, ẹ i mẹ uwa rre nẹ. 10 days, ọ na mẹ ni do vbe 10 days. Wa lẹ rre. Wa ya, wa, wa, wa. Uwara, na wo te gualọ iyobọ kherhe vbe obọ ruẹ. Iyobọ. Gu mwẹ guan, gu mwẹ guan, ah, de nọ gu mwẹ unu ruẹ. Irẹn wa ti wẹ ovbi iyobọ kherhe wa nọ, ovbi igho tuẹn. Guan, guan, guan. Irẹn wa sẹ ti wẹ iyobọ ne ọ ma digba gbe nẹ, yo be 100,000 naira kẹkẹ. Hey! Okore o. A i te ye eva na 100,000 naira kẹkan. Ehe, ehe, ehe. 100? Ya na miẹn ọnii. Ah. Wa ghe mwẹ sẹ nian. Vbene I wa kpọlọ sẹ na. Wẹ ya na mu mwẹ ya ta, wẹ na hiẹn mwẹ. Mẹ a sẹ 100,000. A na hiẹn owa na gba ẹre. U ma na gualọ nene iyobọ 100,000 na rhie mẹ ba nian. Asọsa wa fi mẹ. Okhuo ni ye ebo ọkhan kherhe ya ga yi. 100. Hey. Owẹ ne ọmọ vbe erha nọ vbe iye uẹ. Ya ya. Wẹ sẹ. Ya ya ni mọmọ, ya ya. Wẹ sẹ, irẹn wẹ ati wẹ mẹ. Sokpan ọkpa na gie ẹkpẹgbe, dọ vbe ghẹ kherọ ikene ya ni. Ija! Irẹn gie ẹkpẹgbe. Eke mẹ hẹn na mọmọ mẹ, mẹ hẹn ni, ẹ kọn, ọ mẹ kene u rhie ẹre ni, nẹ ẹkpẹgbe. Na, wẹ kua ha na. Ah, mọmọ nẹ, a suẹ. Ya ha. A suẹ. Ya ha. Egbe rhie egbe. Babasco. Ọmọ ẹ. Babasco. Ọgbọ kan. Ee, kọyọ. Iye, iye. De ne okhuo ni wa rhie ifẹ. Ọ sẹ gbe. Ẹ mọ ọmọ, wẹ gha rhie okhuo gbe. Ọ ghẹ ban ban ma wa nọ. Iyeke ọ ghẹ be yọ, iyeke ọ ghẹ ta yọ. Uwọ na nia. Ose ya rhie okhuo nuẹ. Uwọ na. Ee, iyeke ọ ba bi yan. Iye a miẹn igho ye gu mwẹ nia. Ẹ okhuo na wẹ nọ ye gualọ, wẹ iyeke ta ye nu ẹ. Sokpan irẹn ma na miẹn igho rriere, okhuo suọ wa mẹ. Baba, that girl must be my wife o. That girl must be my wife o. If that girl no be my wife, I will kill person o. Hey, hey, ọ na kpa sẹ owẹ, you wan kill person o, you wan kill person o. That girl must be my wife o, must be my wife o. Ni irẹn ke na agbọn nọ rri ya ki ruẹ. Ah, nwa wẹ bi ruẹ wẹ ne khui, eba te ye rhie okhuo ne uwẹ. Ha? A wẹ te uwẹ ma zẹ ne okhuo mu vbo re? Ikhua ya ni ye ni wẹ tie ya, ya ma rhie okhuo nẹ. Must be my wife o, must be my wife o. Vbene I khama wẹ ni, u zin egbe. Te a wa tie ọba a die vberriọ, ne ọ sẹ ọba na, a si ọ ba lele ba, iran do miẹn igho rriere. Ha? Ziegbe, must be iran rhie okhuo ne uwẹ, eh. Yan nẹ na. Ọ nẹ nian. Must be my wife o. Eh, it must be your wife. Don dey tell you now, that girl must be my wife. If that girl no be my wife, I will kill person o, if no be my wife. Ọẹn vbe ọkpa, sokpan egbe wa wuọ mwẹ. Ẹn? Egbe na ye na ya wa wuọ mwẹ. Ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹ ne I wa sẹ vbe aro ne owẹn, ne I mwẹ vbene I ra gualọ ẹre. Ọ dede wa gu guan vberriọ ni. Wa i sẹ emwi ẹre ne owẹn. Wa ja wẹ ya ru egbe mwẹ vberriọ. Wẹ i ma na miẹn wẹ vbe de ye Tuesday. Ya je owẹn ya ru. Irẹn erriọ vbe ye ne imẹ. Sokpan ọkpa nọ kere ọ i da ẹmwẹ na wẹ, ọ de ke kpẹdẹ ihin, ẹdẹ ne erha owẹn rhie yọ wẹ, erha ma na miẹn igho rriere. Uyọn vbe owẹn. Ma ma ya keke na miẹn igho. Wa wẹ ne u vbe ye iyẹn ọyawẹ ban na wẹ, uhunmwu ovbi ẹre. Egbe khian wegbe ọ kherha vbe ẹvbo na, ọ ya rẹn vbene erha owẹn rhie. Osanobua, Osanobua, u ke ba khian ne a miẹn igho na. Ma i wọ na. Unu wẹ ne ma, ma ke ma na miẹn igho. Ọni ọ zẹ na wẹ egbe ya wa wọ mwẹ. Ma ti dọ wa rrie. Baba na, mi ma fa, baba. Baba, mi ma fa, I ma ni mwẹ ẹbọ ne egbe ma gba na. Baba na. Eh, wala. Eh, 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 ma fi dọ wa. Inu yo sẹ iran ne u la o. No, no, go on, go on. Rhunmwuda wẹ, otọ ọkpa nọ kẹ vbe okhuo ne erha mwẹ wu sẹ amẹ ni. I ma rẹn te ne I wa vbe ya khian, ọ wẹ ikhiẹn ne I kẹ ne ọkpa i te vbe kẹ. Okhuo wa khian unu ya rrie ẹvbo. Rhunmwuda wẹ, okhuo ne I wẹ ẹmwẹ na nọ ghẹ ne a rrie, Asọsa. Ẹ, okhuo vberre o. Okhuo vberre. Wa hin otọ gba mwẹ Asọsa, okhuo kẹkan. Okhuo kẹkan ne ọ lele iyeke yọ, u wa hin otọ o, kpama okhuo. Ya mu ja. Wala. Asọsa wẹ tie okhuo kẹkan ne ọ lele iyeke yọ. Ẹ i gbe dan mwẹ dọvbe. Rhunmwuda wẹ Asọsa ne u miẹn ni, ẹ ya okhuo kẹkan ya ghẹ. Okhuo ne I ru ẹmwẹ, okhuo ne ekhọe mwẹ mu ẹre nọ. Ni ekhọe obọ mwẹ ya zẹ. Okhuo ne ima wẹ khian gba gha rrọọ, a ke miẹn wẹ ma sẹ egbe aro agbọn na. La wowo, ne I na ru ẹmwẹ wẹ kakabọ nọ. De ọmwa vbe ọtẹn mwẹ na ban, ke emwi ban na wa kpa, u wa khọn owian mwẹ. I dẹdẹ ku, I ye ẹtin arre agbọn nọ, ma sẹ amẹ yo ya nẹ Asọsa. Ọ da mwẹ gbe. Ọ da mwẹ nuẹn kpọlọ gbe. Ọna i gele, ọna i ghi a wẹ nọ ọmwa. Emwi nẹ ghi na hin. Gba mwẹ okhuo. Wọ lele iyeke yọ. Wa. Bẹẹ, ọ ma ti vbe kpa owa ghe rre ne I mu ye obọ uwẹ a de wẹ zẹ vbe ọse ne ọ vbe rẹn egbe, ne u vbe miẹn emwa agbọn kpata yọ vbe ẹmwẹ ne ọ wu aro ne ọ ma mu rre ni, uyi unu wẹ ya do ẹre wa, unu wẹ ọ kẹrria nua. A zẹ vbe ọ ghi tie mwẹ na. Eh? U vbe miẹn emwa agbọn ta ladian, sokpan irẹn ọkpa ẹrọ ne uwa khian zẹ ne u mu bu mwẹ a die emwa na, mẹ ọ vbe gu wẹ zẹ iyo ni. Eh? Ni na rhie wẹ zẹ vbe ọse, ọse nọ, ni mwẹ ẹvbo na nọ. Do a ta wa Asọsa wẹ okhuo ne ọ lele iyeke yọ. Ẹ da mwẹ dọvbe. La ọ wẹ gu mẹ zẹ iyo na, ne I khian a, ne I khian. Wa dae, wa dae. Eni họ wẹ o, wẹ. Ya say, right, 100 by 100. Gẹ, my brother, otọ na, u gha ghe ne fertilizer nọ rre otọ na. A miẹn egbe eva vbe ru ima na. Ija, wẹ fertilizer nọ rrọọ, i miẹn a ke emwi, emwi okọ yua, okpo ya mu jọ. Ya bọ wa yo wa. Ọ wa wẹ a vbe rhie fertilizer na, ọ mẹ manure ọ wẹ. Gẹ. Otọ na ẹ o. Ọga. But otọ na dẹgbo. Ije. Teke mẹ, emwa na kha do a develop yi. Ẹghẹ vberriọ. Ughe, awọ na kpẹ. Ne uwẹ mu yọ? 400,000 kẹkan wa na. 400,000? Kẹkan. Wo wo na? Ah, oh, no, no, no. Ah. Otọ akha na. Ah, gha gbe o. Ọhọn do be gedege ke wa ya si ke sa ba ye odukun. Ọ wẹ ghi nọ. Otọ na, igho otọ na wa wu yi, wa khian 100,000. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ tama vberriọ, khian vberriọ. Ah, de mi lọghọ nọ, nọ wa vbe ya deba ọsẹ sẹ vbe nua. Iya. Okhian 100,000. God forbid. Ah. But mana bush gbe nia. 100,000 okhian. My brother, you can, My brother, you can. Otọ na, eh? Rhie emwi ba ẹre. Awa. Okay, okay, vbe rhie 50 kẹkan ba ẹre. Ọ da 150. Gu uwa na. Lahọ. Otọ gbo. Du khian 100,000 na rrie owa ni a rrie igho nu. 100,000 cash. Edu wa na gbọn gele wa, wa bẹ usẹ sẹ ọmwa, wa deba usẹ ni sẹ ọmwa. U kue yọ a? Ẹ mẹ wẹ, ya kue yọ, I kue yọ. Ya, ẹ vbe ne ọ lọghọ si talẹ vbe. Otọ na. That ebọghe otọ na, ọ gue wẹ, the original document. Otọ ne erha mẹ wu sẹ ne mẹ. I ma, mẹ ma nọ wọ ni, I gualọ photocopy, original document ọ ghẹ gualọ. Emwi ne ọ lọghọ si talẹ vbe ne, rhunmwuda ne otọ na kere emwa na ke dia ne a i le vbe ne i tọn ne le. Ne ya rhie igho nu ra? Ya, ya rhie mẹ. Ji ọdẹgbo. Emwi ne u na, ne u ya do otọ na fo ẹkẹ na, Osaba, Osaba ghi ma hia. A bọ na, a na bọ na na. Emwi ne ọ lọghọ si talẹ vbe. Baba dọmọ. Igho ne u gha gba ka dẹrọ na wẹ, ru wẹ. Na. 100,000 naira. Dọmọ. 100,000 naira. Wa na mi gho. Mu ne kina na miẹn ọẹn ye na, kpọnmwẹ Osaba wẹ, ma miẹn igho rhie. A na rhie gie. Wẹ si. Wẹ si, wẹ si. Dọmọ. I ma te kha gho a sẹ te wẹ ma ye nia. Wẹ si. Osaba rẹ fian. Ba osu ẹ wa na. Ke wẹ si, wẹ si, wẹ si, wẹ si. Igho ni ma gha mwẹ ro wẹ yi. Ọ ya rhie. A rhie ẹre ma fi dọ. 100,000 naira. Oba, ya ogbe se de ama so. A sẹ, ma mu gbe. Ọ hia re o. Baba, wa hia. Ọ hia kakabọ. Baba, wẹ wẹ ne uwẹ do rhie gie rre wọn. Ne do kpẹgbe obọ, wẹ a ghẹ yo ghẹ, do ke do fi obọ ye ọba, do rhie gie. Eh. Eh. Ẹn, wẹ wa gualọ ẹvbo rre yọ. Ẹ wẹ gẹgẹ. Ee, Jesu, ma nọ khama mwẹ ke ọ na miẹn igho nii. Sẹ, emwi ne kere ọ na miẹn igho, ọ keke wẹ gha ye na. Emwi ne ọ keke nọ wẹ a ta na wẹ akpọ Osaba ma miẹn nene igho. Iye ighẹ baba mu igho gie, ero emwi nana nẹ. Ọ mu gie, ọ mu hian ba ẹki kpa ye wa rre, ọ vbe iran rre gie. Very good. Ọ ma rre. Bo, khama. Ọni sẹ, wẹ rhie emwi bọtin ọrọ ni fua. Vbene baba mu gie nu, ke ma wa rre wa. I mwẹ emwi rhọkpa lẹ nuẹn. Baba na, na ma wẹ fi. Ọni sẹ na. Ee. Sodiẹ. Ee, kọyọ. Ọyọ, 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 bọ wẹ vbe a rri. Eo, u ya de nọ na khin vbọ? U mu igho ne ọ rrọọ na khian, interest ne ọ rrọọ. Igho vbe rhie mẹ, igho rhie mẹ bọrọ, 100,000 rhie mẹ. 100,000? Interest ne ọ rrọọ. You understand? Interest ne ọ rrọọ. Erọnmwẹ, u mu igho ne u rhie mẹ bọrọ, ẹ i vbe rhie gue vbe rhie egbe na. Awa, u mu igho rhie nuẹn. 100,000. Interest vbe ugbẹn ne ọ rhie igho nọ, wa wẹ kaka vbe rhie ọmwa. Abọ tọ ma gba vbe emọti nia. Ọ ma gba vbe emọti. Ya rhie interest gue, ya na su interest. Erọnmwẹ. Ọ wẹ a yan nọ imudia, ọ wa rrie owa. A rhie interest gue. Ẹ tama wẹ. Ya interest gue. Ya interest gue. Yes. Ya interest gue, ha gue mi mẹ gue. Wẹ ka rhie ẹre nẹ. Ya rhie interest gue. No problem. Ẹjọ wẹ wi ma na ọ settle ẹzọ na. A i gha ghe egbe. Vbene uwa gbe ba vbe mwẹ, a i gha ghe egbe. Vbene uwa hian gbe imẹ ba vbe mwẹ, ẹvbo na, ma miẹn vbe miẹn o. Tọ ba gbe lọ ya gbe, ya gbe. Ọ ma miẹn ya wọle, wọle gbọdọ lẹ gbe ya gbe. Wa o, wa ma sọ. Ọ gua sokpan ya wẹ ana. Vbọ sunu? Igho ne ima rhie gie orre owẹn, ọ wẹ interest ne khin igho ma rre. Wẹ na huẹn ọta, 100,000 naira interest. A vbe gie 100,000 ya suẹn 100,000. 100,000 naira ni, ọ wẹ ọnii ẹ i ru igho, ọ wẹ te ima i wa rhie ọnii, ima i wa pay ọnii as interest. Ere ma ni ma vbe mu ni egbe Bisi a? Mu igho nẹ, a mu iran dee. Ere ma na vbe họn ni Bisi a? Ọ wa gie 100,000, wa ya suẹn 100,000 naira. Vbọ na mẹ nọkpa rre nẹ? Do wẹ ne mẹ a? Ọ wẹ ọghẹghẹ ne irẹn a khẹ sẹ, vbene ima ma na rhie igho ni ne irẹn. Irẹn do rhie wẹ, irẹn do rhie wẹ ne ovbi irẹn zẹ wẹ a ghọnmwẹ. Ba imẹ ọre gevbe rẹ. Ẹ i mẹ, ẹ i mẹ. Ọ ne u hiẹn ọmwa ọmwa, mẹ, ẹ i mẹ. Ẹ i mẹ, ọ ma emwi ne ọ ta. Ọ gha mẹ ọ ya ọkọ number wẹ, 100,000 naira ghi interest nọ. Ọ wa to oghe, ẹ i mẹ. Ọ na fo ta, ta da. Ẹ ya gualọ igho na rre gie a gbọ nu wa. Gie a na miẹn. I know, mẹ nọ ọta, nọ ọta. Do I know? Vbọ na degbe miẹn 100,000 naira vbe? Ma o, mẹ nọ ọta, wa nẹ mẹ ọta, wa wa. Ari ma. Mafido, Mafido. Mami, mu dan ni ehọ ebi ne Bisi ne. Igho ne erha mwẹ rre nẹ. Ero wẹn. Ero wẹn. Igho ne erha mwẹ rre nẹ, vbene ma sa ni, ovbi interest ne ọ rrọọ rre ne irẹn ni. Vbene ne irẹn 100,000 naira vbe. Ẹo, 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 a sẹ mu jam, jam, jam. Ẹo, ọni nọ wẹ, ima họn wẹ egbe ya gualọ 100,000 vbe na ya ha wu. Ovbi te ima degbe pay 100,000 naira vbe, ighe ne erha mwẹ ka rre ne irẹn interest ne ọ rrọọ ni hin. Ẹo. Hey, otọ mwẹ. I fo. Hey! Huh? Otọ wẹ. Ọ kan otọ wẹ kan emwi vbo na ta. Otọ kpa nọ sọ, nọ kẹ o, nọ sọ bọ, erha mwẹ i khin ya miẹn 100,000 naira. Mafido. Ye o, i fo. Ase. Ẹo, ẹo, ẹ sẹ kẹ wa. Ẹsosa, Ẹsosa, ide, ide. Tabo o. Ẹsosa. Mafido gbe. Mafido gbe mwẹ o. I ma na hia. Kuore, kuore. What's wrong, Mafido? Ọkpẹ ni a ke zẹ vbe uni a miẹn mwẹ, Ẹsosa. Iran mu ẹsẹ nẹ o. Iran mu ẹsẹ nẹ o. Iran mu ẹsẹ nẹ. Iran mu ẹsẹ nẹ. Vbọ vbe sunu na, a ghi gie egbe ọkhọ mwa. Vbọ vbe sunu na? Otọ ọkpa nọ kẹ vbe ukpo erha mwẹ na ya fiẹn. I na ya sa nọ ne erha sa mwẹ rre, mwẹ rre owẹn re. Ọ i yo rre na wẹ rre owẹn wẹ 100,000 vbe ya khuotọ ni wẹ, e ghi sunu ọrọ, e ni khin igho ọkọ hun igho nọ rọ. Obẹ na gbọn agbọn ya. Egbe ya fẹfẹ rre owẹn, ọ nọ ya miẹn mwẹ okhuo, ọmọ ẹsẹ nẹ nia. Ẹ wo, Ojanẹ. You might understand. Otọ ne u khiẹn vbe ọghe, as in, otọ ne uwẹ gha ta ne uwa khiẹn. Ọkpa yẹn te ke obọ mwẹ. U ye hiẹn. Ọkpa yẹn hiẹn nia. Ya ha sa nọ, nọ. Hey! Ẹo, i fo da o, i fo, i fo, i fo, i fo. Ah. Ẹ rọ biẹ muẹn. Ẹ, oge, ẹ rọ gele biẹ muẹn. Imọ wẹ ti wa mu ẹghẹ, ẹ mu ẹdẹ, mu ẹghẹ wa ya zua vbe nian. Ya zua nẹ, ọ miẹn mwẹ okhuo zua nẹ o. Ẹ yọn zua wẹ nọ. U ye hin otọ ni. Te a sa nọ wẹ. Ọ da mwẹ nuẹn. Ba mu okhuo kẹkan. Okhuo kẹkan ne ọ lieke yọ, u na rhu do okhuo fi otọ. Dodo, a okhuo kẹkan. A sẹ sa wẹ te okhuo kẹkan. Kaka ma wẹ dẹdẹ nu okhuo kẹkan vbe guan. Vbene u rhie miẹn. Wan. Di mu eve a die wa wẹ, ya viọ eve na vbe ogba mwẹ ban, di mu eve a die wa wẹ, vbe ọni wẹ ne unu na te ẹbọ nọ fo ne a rhia. Ọ te gbe nọ ye vberọ. Iye ẹmwẹ okhuo gba wa ku. I wa hate wẹ. I wa hate wẹ. Ọni ọkpa wẹ a miẹn ta ye ẹmwẹ na. Ọni ọkpa ya miẹn ta ye ẹmwẹ. Ẹmwẹ ye gẹdẹgbẹ ni mu bu, a do wa nọ kọ miẹn ta yọ. Ẹmwẹ wẹ, ẹmwẹ wẹ, ẹmwẹ wẹ. Wẹ wo, wa ivie ne ẹban na, ugbẹn so wo be ru ya, ru wa ivie ne wa do wa. Wan. Erhunmwu, ẹdika ruẹ, wa miẹn o. Wa ghe ne ẹzẹgbe khian da to tigbe, ozigbo ẹbu rre. Vbene irẹn na mianmian ghe ne ẹzẹgbe ne ẹtin uwa ma ghi ghe mwẹ. Ma gha khian na hẹ. Ogbegbi! Ovbi ẹna, Maro, Maro. Ẹlẹ wẹ ne ọ ma ma na. Erha ya wẹ ya rria zin igho nẹ, ọ gualọ okhuo ne ọ mu nuẹ, because ọ rẹn wẹ a rha na wa rria vbene ọ miẹn okhuo ọkpa ne ọ lele wẹ. Ah. Ọ sẹ ne ọ na rhie igho ne erha na kha wẹ ọnii winna igho ne ọ rre ghi interest ne ọ rre arẹ ne irẹn, a ye 100,000 naira ya suẹn 100,000 naira. Wẹ na miẹn egbe ọnii vbe agbọn na. Wẹ na miẹn egbe ọre. Wẹ gu mwẹ khama wẹ gbe anu wa. Wẹ na ya bọ na mu gbe oji nọ, wẹ na ma ma na. Ah, is that thing? Maro! No worry, go be my wife o. Go be my wife. Wife. Wa de gbe te ni ya su bi yo nu. Wẹ na ọ dia na ma ma na. He be your wife. Ah, the baby mi na je. A wu wẹ na ma ma na. O, e me, ọ gha gha da fi mẹ. I yọrọ vbe mi na ni. Wa worry ẹ. I gha su bi nuẹ. I gha su bi nuẹ. Ni wa si Mafido nọ rua wa ẹ. Ni si Mafido nọ rua ẹ. Wẹ ni gu ne wa di gba sẹ. I ma ghi miẹn okpia ghi họn mwẹ. I wu wẹ. Wẹ na. Wẹ. Ah, ya take care as an insult, ya take care as an insult. You go be my wife o. Ogbegbi! Emi rhie ya ha mẹ ra. No look me like this o. You be my wife o. You be my wife. Ogbegbi! You be my wife o. Oh. Oh, well. Me ya wo vbe igho ne wẹ bọrọ obọ okpia ni, ọ ma miẹn asa. Amọ okpia ni wẹ na ma na rhie igho ni hiẹn. I khian wo mi yẹn. I ma ni si Mafido a ya mọ wẹ, i sẹtin. I sẹtin, wẹ i Mafido gbe. I sẹtin. Ẹsosa. Ko dure. Mo rẹn wẹ sotọ. Eh? Wẹ te i si Mafido ẹ? U si Mafido ẹ? Vbene a ye na. U si a ẹ? Vbene ma wa ye na. U si a ẹ? U da, eke ima ni ọ wẹ egbegbe. Eh? Ima ni. Erha mwẹ. Erha mwẹ. Sokpan ekhọe wẹ, ọ suẹn bẹbẹ egbe. Ekhọe wẹ, ọ wẹ egbegbe. Wa na miẹn kha tọ si ne u mu a dia agbọn ne gu ya lekhui wa wẹ na. Uwẹ vbene imẹ ghi ruẹ nana, irẹn te i si Imafidọn a, uwẹ vbe Imafidọn gbe, ivbi ima na miẹn asa, vbene Imafidọn wa mose sẹ wa zẹ ya ọmọ wẹ, emwi ne erha mwẹ mudia ye ne I khian vbe ma na rhie igho ne irẹn ye ọmọ wẹ. Ẹ wọ ivbi ovbi. Ivbi ovbi, mọ ni si ẹ. Ẹ wọ ivbi, u si ẹ. Uwẹ mose egbe ne uwa si ẹ. U si Imafidọn ẹ. Mẹ vbe kue, u si Imafidọn ẹ. I kue. Ah, i bẹ sẹ dọn. Ẹsunu. Ko dure nia, iso. Ah, mi oi. Brother Bowa. Oghọghọ. Uwẹ na do tu mẹ vbe na, I hope ẹ mwẹ. Brother, okhian wa ma ni ya ma. Edian rẹ o. Edian vbe rrọọ egbe vbo? Egbe vbe rrọọ, brother. Aivbe, aivbe na. Iye, ọtẹn mwẹ, Asọsa. Kọ, brother. Aise. Kọ, brother. Kọ. Egbe vbo? Yes, sir. Eh, brother, mo rhie a dee. Ọ wa mwẹ problem ne ọ ye, ọ na wẹ ne I gualọ ma, vbe imẹ ọmwa ne ọ khian i ẹtin rhie igho ne irẹn mọmọ. I na wẹ imẹ, I na wẹ ọtẹn mwẹ ne okpia, I na wẹ ọ rhie igho ne emwa mọmọ. Ọ na wẹ ne I wa rhie iran dee, ma ya papa dee, ọ ma do rhie igho. Ẹse. Sir. Wo tu gualọ igho. Yes, sir. Ihẹn, te a wẹ problem ne ọ wa mu o, ohun koko ne ọ wa ye sọgọsọgọ na. Unu igho u te gualọ? Brother, 100,000 te gualọ. 100,000. 100,000. Okay. Eh, wọwọ. Brother. Ya rhie nẹ. Brother rhie nẹ. Ya rhie nẹ. Oh, brother, we say. Brother, we say, brother. Brother, we nọ nia. Brother, we say, kabo, we say. Eh, the money ma wa dey available now, eh? Akhuẹ, wa dede rhie. Awa wi wa ki ẹ ba mẹ. Ẹ sọ. Sa, brother, ẹ ri mẹ. Ase, ase. Bẹgẹ e, gẹ e. Rhunmwuda ọtẹn mwẹ ne ọ gha rre emwa nodẹ, ọ sẹ emwa na ta ẹmwẹ ne ọ rre mwẹ ko ma wẹ. I wa mẹ ọnọdẹ vbe wa rre, eh? A, ọ mwẹ na wa wu ye egbe. Understand? Eh, ọ ghi igho ni ni promise wẹ ni 100,000, eh? Ọ wa gu mwẹ. Irhiẹ, I wa rhie ye te kpokọ wẹ nẹ. Eh, te kpokpa nu, eh? Vbe wa rre na, eh? Emwi ne a tama wẹ na, irẹn ghe ne ọ wẹn ọkhin o, ẹre u ghi a tama ọtẹn mwẹ sha. Ẹhẹn. Wa vbe use ẹwin ne ọ wẹn. Ya ghẹ re, sa yo na la owa, na ya. Brother gala wọn na ọrẹ ni gọmẹ na. Ọgọ ni, ọgọ ni rọ nẹ. Ah, wẹ mẹ ni, wẹ mẹ kẹ mẹ guan ghe a. Ọgẹ, ah, wẹ mẹ ya, ọmọ mo wẹ khin ya. Brother mẹ ma hin wọ. Okay. Iri ma la owa ni na gba wẹ yan dọn ni ri ẹjọ kere. Te ke wẹ re ya wọ dana ni. Okay. Iri ma la owa ni na gba wẹ yan dọn ni ri ẹjọ kere. Brother, no ni wọ. Na i kue o. Un ma be my boyfriend. Uwẹ ti? Iye ti o. Wẹ ka mwẹ nene boyfriend wẹ ke lele ọtẹn mwẹ bu mwẹ a do wẹ rhie 100,000 nuẹn. Brother, no ni ma ta na. Un ha moto no de wa ri mẹ na, brother, ri mẹ. Ma unu ja mẹ. Buru vbe ya, vbe rhie igho wẹ gbe. Ma unu ja mẹ. Eh, mẹ nia. Ẹ mẹ ta na. A ke khuẹn 100,000 vbe Ẹdo, a ke khuẹn ọ fọ ladian. So, ya ghẹ vbe rhie nuẹn, ọ kẹke u vbe sacrifice miẹn kherhe, vbe kherhe na. Eni mẹ ne wẹ na, 100,000 ti gba so ẹre. Brother, boyfriend mi a wan vbe lo vbe ẹko ma, vbe wa gbe mu a. I kue. Okay, boyfriend wa gbe wa, eh? E boyfriend wẹ ne obọ gbe. Ẹ winna. Brother, iti ẹbọ nene u la unu rhie mẹ la ọ. Okay, ọni u kue. Brother, sẹtin. Vbene uwẹ mwẹ boyfriend, igho ne imẹ a rhie ne uwẹ, ọ gha mwẹ girlfriend, ọ gha rẹn imẹ rhie igho ne okhuo vbe ọ gui. I ghi mwẹ girlfriend. Brother, la ọ. La ọ nọ hin. U te ka moto no de wa rhie mẹ. Ẹ, imẹ gha ya wẹ ne ọmwa ya ghe uwẹ. Ọ sẹ na vbe tama, okay, ọ na gba wọ na emwi ne ọtẹn mwẹ vbe hẹn. Understand? So, you know, we are the one. We get mu egbe nẹ, eh? I will give you the money. Won. Won. Brother, iye ti. Brother, la ọ. Ya. Ke a rhie igho na nuẹn, e girlfriend ne ọ yan igho na gu mwẹ gu. Brother la ọ, ka moto no de wa rhie mẹ la ọ. Eh, wẹ worry. Sokpan, u gha tama mẹ ne ọ sẹ ne ma na rhie igho na nuẹn. Yo, ku ya gu wẹ tama. Wa i mu egbe nẹ, eh, u bu iran dee. Ya vbe ru iyobọ nuẹn. Free. Ẹ suẹ gu mwẹ, no interest. I wa scratch my back, I vbe scratch my back. You don't know. Brother, na iyeke tolo mwẹ na o. Iyeke tolo wẹ. Wa i mu egbe nẹ ko wa. Brother, sir. Ọbẹ wa o. Isẹ dian. Ẹ ti do tu ọnu ẹzẹ dẹ wọn, ẹ wa ghe otu ẹmure. Iwẹ ni do khama wẹ ẹdẹ na bu unu kpo ọgba, ghi ghi fẹmwẹ ma na rẹn odẹ. Ebakuẹ, ẹ ọ ma re, iwẹ ni do khama wẹ. Ne u do kha wẹ, u ma ghi ye rre, wa ghẹ, te u miẹn miẹn egbe na, wẹ ni do khama wẹ, ọ kẹ kpẹdẹ a o. Wọn na, ẹ ti do tuọ vbene I khama wẹ ban, iwẹ ni wa do ye wẹ rre, wọ kẹ kpẹdẹ a, wẹ iran ya do vbe oduowa vbe odọ. Wọn, wẹ ni do khama wẹ, ne u miẹn miẹn egbe o. Wẹ iran ya do, a miẹn wẹ isẹ dian. Ẹ i re ba o. Ọba kha nọ ẹzi. Ere mu ẹbe nọ na. Ọ do khama mwẹ wẹ, ọ kẹ kpẹdẹ eha ne ẹdẹ na bu ugba. Iyẹn kpẹdẹ kẹ. Ide o, Imafidọn, I ma ye emi nini gho gba. Baba te miẹn nẹ, vbe ọ ma gba? 100,000 vbe igho ne I kherhe ọ lọghọ. Ọ kekere, ọ kekere, ọ kekere gba yan mwẹ. Ọ kekere, ọ kekere, ọ kekere, ọ kpẹdẹ eha ikẹ na. Baba, ọ gba ọ kekere, kpia na, ah, sẹ wa Ọma, Osanobua wọ ghẹ.